ތަކާ މާ ވަރަށް ރީއްޗޭ ބަލަލަން ހިންނަން. ދަނޑަށް ދަނޑަށް ދާން ދެން ހިނގާ. ހާދަ ރީތި ލަވައެކޭ ތި ކިޔާލީ، މާޝާﷲ. ތިހެން ކިޔާލީމަ ދަނޑަކަށް ގޮސްލާ ހިތްވެއްޖެ. ދަނޑުގަ ކުރާ މަސައްކަތްތައްވެސް ބަލާ ހިތްވެއްޖެ. ތީ އަދި މާ ފަސޭހަ ކަމެއް. މިހާރު ޔޫކޭޖީ ޖީގެ ކުދިން ތިބީ ދަނޑުވެރިކަން ކޮށްލަން ހަމަ އަތުކުރި އޮޅާލައިގެން. އެހެންވީމަ ހިނގާ ޔޫކޭޖީ ޖީ ކްލާހާ އެކީގަ ދަނޑަށް ގޮސްލަން. ހިނގާ ހިންގަވާ. މިހާރު ވަޒީފާއެއް ހޯދުމަކީ ހާދަ އުނދަގޫ ކަމެކޭ ދޯ؟ އާ، ތިޔަވަރު ހޯދަން އުނދަގޫ އެއްޗެއް ނެތޭ ބުންޏަސް ދޮގަކަށް ނުވާނެ. އަހަރެންވެސް އެކި ތަންތަނަށް ސިޓީ ލައިގެން އުޅޭތާ މިވީ ކިހާ ދުވަހެއް؟ އަދި އެއްވެސް ތާކުން ރަނގަޅު ޖަވާބެއް ނުލިބޭ. މިހާރު ވަޒީފާގެ ފުރުސަތުތައް ހުޅުވާލަނީވެސް އެހާ މަދުން. ވަޒީފާތަކަށް ކުރިމަތިލާ މީހުންވެސް އެހާ ގިނަ. ދެން ކިހިނެއް އެންމެނަށް ވަޒީފާ ލިބޭނީ؟ ނިކަން ހިނގާބަލަ އަހަރުމެން އަމިއްލަ މަސައްކަތެއް ފަށަމާ. އާ، އޭރުން ވަޒީފާއެއް ނުލިބިގެން އެކި ތަންތަނަށް ސިޓީ ލާކަށް ނުޖެހޭނެ ހަމަ ގައިމުވެސް. ތީ ވަރަށް ރަނގަޅު ހިޔާލެއް. އެކަމަކު ކޮންކަހަލަ މަސައްކަތެއް ފަށާނީ؟ ނިކަން ހިނގާބަލަ ދަނޑުވެރިކަން ކުރަން. އަހަރެންނަށް ހީވަނީ ވަރަށް ފައިދާވެސް ވާނެ ކަމެއްހެން އެއީ. އޮށްކޮޅެއް އިންދާފަ ފެން ދިނީމަ ނިމުނީ. އިސާހިތަކު އެ ގަސްތަކުގަ މޭވާ އަޅާފާނެ. އާ، ތަރުކާރީއާ މޭވާގެ ބާވަތްތައްވެސް އިންދަން ވާނެ ދޯ؟ އެކަމު ދަނޑު ހައްދާނެ ބިމެއް ބޭނުންވާނެ. އަދި ދަނޑުވެރިކަން ކުރާ ގޮތްވެސް އަހަރެމެން ޖެހެނީ ދަސްކުރަން. އެހެންވީމަ ހިނގާ އަވަހަށް މިކަމާ އުޅެމާ. އަހަރުމެން ގޭގެ ބިއްދޮށް ފަރާތުގަ އޮންނާނެ ހުސް ބިމެއްވެސް. ދަނޑުވެރިކަން ކުރަން ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ އެތަން. ދަނޑުވެރިކަމަށް ބޭނުންވާ އެއްޗެހިވެސް ހޯދަން ޖެހޭނެ. މަސައްކަތް ފެށޭނީ ދަނޑު ހައްދަން ބޭނުންވާ ތަކެތި ހޯދައިގެން. ގަސް އިންދަން ބޭނުންވާ ތަކެއްޗޭ؟ އާ، ފަސްގަނޑު ޖަހަން ބޭނުންކުރާ އުދައްޔާ، ފަކީރާއާ، ބިމަށް އަޅާނެ ގަސްކާނަޔާ، މުޑުވައް ކުރަން ބޭނުންވާ އޮށާ ގަހާ ބޭނުންވާނެ. ތިޔަ ކިޔާ ހުރިހާ އެއްޗެއް ހުންނާނެ މޫސަބޭ ފިހާރައިގަ. އާ، މޫސަބޭ ފިހާރައިގަ ހުންނާނެ ދަނޑުވެރިކަމަށް ބޭނުންވާނެ ގިނަ ސާމާނު. ހިނގާބަލަ މޫސަބޭމެން ގޭ ދޮށަށް. އަހަރެން ގޭގާވެސް ހުންނާނެ މަންމަ ގަސް އިންދަން ބޭނުންކުރި ބައެއް ސާމާނު. ތަކެތި އުފުލާނެ ބަރާއެއްވެސް އޮންނާނެ. މަންމަ ކައިރި ބުނެލަނިކޮށް އެ ތަކެތިވެސް ލިބޭނެ. އައްސަލާމް އަލައިކުމް. ވައަލައިކުމުއްސަލާމް. އަހާ، މީ ކޮން ކުދިންނެއް؟ މީ އަސުރުމާގޭ ހަލީމައްތަގެ ދޮށީ ދަރިފުޅު ޒައިނަބް. ދެން މި ތިބީ އަޅުގަނޑުގެ އެކުވެރިން ކޮޅެއް. އެހެން ދޯ؟ މިހާރު ބޭބެމެން މުސްކުޅިވީމަ ނޭނގެނީއޭ. ދަރިފުޅުމެން ކަމަކުތަ މި ގޭ ދޮށަށް ތިޔައީ؟ އާ ބޭބޭ، މިއައީ ބޭބެ ގާތު ބޮޑު ކަމަކު ކިޔަން ވެގެން. އަވަހަށް ބުނޭ ދަރިފުޅާ. ބޭބެއަށް ކޮށްދެވެން އޮތް ކަމަށްވިއްޔާ ކޮށްދޭނަން އިންޝާﷲ. ބޭބޭ، އަހަރެމެން މިއުޅެނީ ދަނޑުވެރިކަން ކުރަން. ދަނޑުވެރިކަމަށް ބޭނުންކުރާ ބައެއް ތަކެތި ހޯދަން ބޭނުން. އަސްތާ، ތިޔައީ ހާދަ އުފާވެރި ޚަބަރެކޭ. މިފަދަ ތަރައްގީ ވެފައިވާ ޒަމާނެއްގަ ތިކަހަލަ ކަމެއް ކުރަން ކެރޭ ކުދި ބަޔަކު ވަރަށް މަދުވާނެ. ބޭބޭ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކިޔާދީފާނަންތޯ ދަނޑުވެރިކަން ކުރަން ހޯދާނެ ތަކެތި؟ ތީ އެއްވެސް ކަމެއް ނޫން. ދަނޑުވެރިކަމަށް ބޭނުންވާނެ ފަސްގަނޑު ޖަހާނެ ސާމާނު. ފަކީރާއެއް، އުދައެއްވެސް ރަނގަޅުވާނެ ފަށައިގަންނަން. ދެން ފެންދޭ ހުރަކާ، ބިމަށް އަޅާ ގަސްކާނާ، މަސައްކަތް ކުރަން ބޭނުންކުރާނެ އަތަށް ލައްވާ އަނގި ޖޯޑެއް. ދެން ބޭނުންވާނީ ގަސް އިންދަން ރަނގަޅު މުޑުވައްކޮޅެއް. މުޑުވަކޭ؟ އެއީ ކޯއްޗެއްބާ އަނެއްކާ؟ މުޑުވަކަކީ ގަސް އިންދަން ބޭނުންކުރާ އޮއްޓަރު. ތިކުދިން އިންދަން ތިޔަ އުޅެނީ ކޮން ބާވަތެއްގެ ގަހެއްތަ؟ ހިނގާ ތަރުކާރީގެ ބާވަތްތައް އިންދަމާ. ކިހިނެއް ވާނީ ކަރާ އިންދަން؟ ރޯދަ މަހާ ދިމާ ވަރަށް ވިކޭނެ ކަރާ. އާ، ތީ ރަނގަޅު ހިޔާލެއް. މޫސަބޭ، އަހަރުމެން މި ވިސްނަނީ މިފަހަރު ކަރާ ދަނޑެއް ހައްދަން. އާ، ރަނގަޅުވާނެ. މިހިރީ ކަރާ އިންދަން ބޭނުންވާނެ އޮށްވެސް. މޫސަބޭ، އަދި އެކަމަކު މި ހުރިހާ ތަކެއްޗަށް އަގު ދޭކަށް އަހަރުމެން އަތަކު ނެތް ފައިސާއެއް. ކޮއްކޮފުޅުމެން މި ތަކެތި ގެންދޭ. ދަނޑުވެރިކަމުން ފައިދާވާން ފެށީމަ އަގު އަދާ ކުރީމާ ރަނގަޅުވާނެ. އިބްރާހީމާ، މިކުދިން ބޭނުންވާ ތަކެތި އަވަހަށް ނަގާދީބަލަ. ކޮންކޮން އެއްޗެއްތަ ނަގަންވީ؟ ފަސް އަނގި ޖޯޑާ، ފަކީރާއަކާ، ތިން ފެންދޭ ކުރާ. ގަސްކާނާ ބަސްތާއެއްވެސް ބޭނުންވާނެ. މިހާރު ތިހުރީ ހުރިހާ އެއްޗެއް ހަމަވެފަ. މިހާރު ދަނޑުގައި އިންދި އޮށްތަކުން ކުރި ފެޅިތާ މަހަކަށް ވުރެން ގިނަ ދުވަސްވީ. އަދިވެސް ކަރާ އަޅާ ވަރެއް ނުވޭ. އާ، އަހަރެން ހީކުރީ ދަނޑުވެރިކަމަކީ ވަރަށް ފަސޭހަ ކަމެއް ކަމަށް. ގައިމު އަލީ ބުނީމެއްނު، ގަސް އިންދާފަ ފެން ދިނީމަ ނިމުނީއޭ. ބަލާބަ މިއޮއް ކުރިގަނޑެއް. މި ވެޔޮ މިއޮތީ މުޅިން މިލާފަ. ކިހިނެއްތަ މިވަނީ؟ ބަލާ ބަލާ. މި ވެޔޮގަނޑު މިއޮވެގެން ފީވަނީ. ހެދޭ ގޮތެއް ނުވޭ. އަހާ، ހުރިހާ ކުދިން ދަނޑުގެ ހާދަ ބުރަކޮށް ތި އުޅެނީ. އާ މަންމާ، ދަނޑުގައި ފަސްގަނޑު ޖަހާ އޮށްތައް އިންދިތާ މިހާރު މަސް ދުވަސް ވެއްޖެ. އަދިވެސް ކަރާ އަޅާ ގޮތެއް ނުވޭ. ސާރާ މަންމާ، އަޅުގަނޑުމެން އިންދި ކަރާ ވެޔޮތަކު ތެރެއިން ބައެއް ވެޔޮތައް ހުރީ ފީވެފަ. އަދި ބައެއް ވެޔޮތައް އެބަހުރި މިލާފަވެސް. އާ ކުދިންނޭ، މިގޮތަށް ވެޔޮގަނޑު ފީވަނީ މާގިނައިން ފެން ދިނީމަ. މިބައި މިލާފަ މިއޮތީ ރަނގަޅަށް ފެނާ އަވި ނުލިބޭތީ. އެހެންވީމަ، ގަސްތަކަށް ފެން ދޭން ޖެހޭނީ ވަކި މިންވަރަކަށްތާ ދޯ؟ ކުދިންނޭ، ގަސްތަކަށް ފެން ދޭން ޖެހޭނެ. އެކަމަކު ފެން ދޭން ޖެހޭނީ ގަސްތަކަށް ފެން ބޭނުންވާ މިންވަރަށް. މާގިނައިން ފެން ދިނީމާ ގަސްތައް ހަލާކުވާނީ. ގަސްތަކަށް ފެން ބޭނުންވާ ގޮތަށް ގަސް ހައްދަން ރަނގަޅަށް އަލިވެސް ބޭނުންވާނެ. ސާރާ ބައްބާ، ކަރާ ދަނޑެއްގަ ކަރާ އަޅާނީ ކިހާ ދުވަހަކުންތަ؟ މަމިއަކަށްވެސް ނޭނގޭ. އެ އޮއްދަނީ ދޮންއާދަނު. ހިނގާބަ ދޮންއާދަނު ކައިރި އަހާލަން. ދޮންއާދަނަކީ ވަރަށް ގިނަ ދުވަހު ދަނޑުވެރިކަން ކޮށްފައި ހުރި ތަޖުރިބާކާރެއް. އައްސަލާމް އަލައިކުމް. ވަޢަލައިކުމުއްސަލާމް. ދޮންއާދަނާ، މިކުދިން އެބަ ބޭނުންވޭ ކަރާ ހެއްދުމަށް ބެހޭ ގޮތުން އެއްޗެއް އޮޅުންފިލުވަން. ކުދިންނޭ، ތިކުދިން ތި ކިޔަނީ ކީކޭތަ؟ އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ ކަރާ ހައްދަން ވެގެން. މިހާރު މަހަކަށްވުރެ ގިނަ ދުވަސް ވެއްޖެ ކަރާ އިންދާގެން އުޅޭތާ. އަދި އެކަމަކު އެއްވެސް ވެޔޮގަނޑެއް ރަނގަޅަށް ހެދޭ ގޮތެއް ނުވޭ. މިހާރު މިކަމާ ވިސްނާ ވިސްނާ ވަރުބަލި ވެއްޖެ. ދޮންއާދަނުބޭ، ކަރާ އިންދީމަ ކަރާ އަޅާނީ ކިހާ ދުވަހަކުންތަ؟ ކަރާ ވެޔޮތައް ރަނގަޅަށް ހެދޭނަމަ، 3 މަސް ނުވަތަ 4 މަސް ދުވަސް ނަގާނެ. ކަރާ އަޅައިގެން ކަރާތައް ކަނޑާ ވަރުވާން ދޯ އުމަރުބޭ؟ އާ ކުދިންނޭ، އުމަރުބެއަކީ ވެސް ވަރަށް ގިނަ ޒަމާން ވަންދެން ކަރާ ހެއްދި މީހެއް. ހަމަ 3، 4 މަހުން ކަރާ ކެނޑޭ ވަރުވާނެ. ދަނޑުވެރިކަމަކީ ވެސް ހާދަ ބުރަ ކަމެކޭ. ކުދިންނޭ، ކޮންމެ މަސައްކަތަކީ ވެސް ފަށައިގަންނައިރު ބުރަ ކަމެއް. ކޮންމެ މަސައްކަތެއް ކުރިޔަސް ކެތްތެރިކަމާއެކު އެ މަސައްކަތެއްގައި ދެމިތިބެން ވާނެ. ކޮންމެ ކަމެއް ކުރިޔަސް އެ މަސައްކަތެއް ރަނގަޅަށް ކުރެވޭތޯ ބަލަން ވާނެ. ހިތްވަރާއެކު މަސައްކަތް ކޮށްފިނަމަ، ދަނޑުވެރިކަމަކީ ވަރަށް ފައިދާ ކުރާ ކަމެއް. ދޮންއާދަނު ތި ދިނީ ހާދަ ރަނގަޅު ނަސޭހަތްކޮޅެކޭ. ދަނޑުގެ އެކުވެރިންނަށް މިއަދަކީ ވަރަށް އުފާވެރި ދުވަހެއް. ފަސް އެކުވެރިންގެ ދަނޑުގައި އަޅާފައި ހުރި ކަރާ ކަނޑާ ދުވަސް. މާޝާ ﷲ، މީ ހާދަ އުފާވެރި މަންޒަރެކޭ. މި ކަރާތައް ރަނގަޅަށް ބަލަހައްޓަން ހެނދުނާ ހަވީރު މަސައްކަތް ކުރާތާ މިހާރު 4 މަސް މި ވަނީ. ހިނގާ ކަރާ ކަނޑަމާ. ދަނޑުވެރިކަމަކީ ބުރަ ކަމެއް. އެކަމަކު ގަސްތަކުގައި އަޅާފައި ހުރި މޭވާތައް ކަނޑާ ދުވަސް ޖެހުނީމާ އެ ހުރިހާ ބުރަކަމެއް ހިތުން ފިލާގެން ގޮސްފި. އެކުވެރިންނޭ، މިތިބީ އަހަރުމެންނަށް އެހީވާން އައިސް ތިބި ކުދިންކޮޅެއް. ކަރާ ކަނޑައި ބަރޯތަކަށް އަޅަން އެހީވެދޭނެ މި ކުދިން. ހާދަ ރަނގަޅޭ. މި ދަނޑުވެރިކަމުގައި ތިޔަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ބައިވެރިކުރުމަކީ އަހަރުމެންނަށް ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު އުފަލެއް. މިހިރީ ކަރާތައް ދޮވެ ފައްކާވެފަ. ކަރާތަކަށް ބަލާލާފައި ހީވަނީ ވަރަށް ފޮނިވާނެހެން. އާ، ކަރާތައް މިހިރީ މިހާރު ބާޒާރަށް ގެންދަން ތައްޔާރަށް. ދަނޑުވެރިކަން ކުރަމާހޭ އަޒުމާއެކު ހިތްވަރުލާ. ރޯއްޖާ ބަރަކާތާ އެދި ކުރަމުންނޭ ހެޔޮވި ދުޢާ. ދިއްލާހާ އެއްވެއްގާ ތިމިގެންނޭ ވާރޭގާ. ކެތްތެރިކަން އިސްކޮށްލާ އެދެމުންނޭ ހެޔޮވި ނަފާ. ހިތްވަރު އެލުވާ މެނުލާ ކުރަމުން އައި ހިއްމަތުގަ. ލިބުނީ ހިތްހަމަޖެހުމާ އަޒުމޭ ދެގޮތެއް މެނުވާ. ދަނޑުވެރިކަން ކުރަމާހޭ އަޒުމާއެކު ހިތްވަރުލާ. ރޯއްޖާ ބަރަކާތާ އެދި ކުރަމުންނޭ ހެޔޮވި ދުޢާ.